Fakaalofa lahi atu, ko au ko Losana Sioneholo, ti hanei e tau talahauaga tau vala tala tutupu ke lata ia mo e afiafi nei. Fakamua ke he tau vala tala he pō nei, kua amanaki e Faahi Gahua Takatakai Motu ke liu fakahoko e tau fakaholoaga ke oko e tau veve lalahi mai he tau loto kaina he motu. Ko e tau veve tuga he tau koloa hila, ko e tau TV, ko e tau computers, laptops, mo e tau telefoni, mo e tau puha hila motokā, mo e tau veve lapatoa. Kua amanaki ke kamata pogipogi, ke fakaoti he aho Lotu he faahi tapu ka hau. Pehē mai e fakailoaaga mai he Faahi Gahua Takatakai Motu, kua lata ke tuku atu ke he tokaaga he tau veve fa mahani ki ai ke he haau loto kaina, ke lagaki po ke uta ai he tulaki. To kamata ai he aho a pogipogi, e matahola 6 he pogipogi, ko e aho 8 ia Oketopa, ke he tau maaga ko Makefu, Tuapa mo Namukulu. Ko e aho 9, ko e aho Tuloto he faahi tapu nei, o atu ai ke he tau maaga ko Hikutavake, Toi mo Mutalau. Aho Gofua he faahi tapu ka hau, ko e tau maaga ko Lakepa, Liku mo Hakupu. Aho Ua he faahi tapu ka hau, ko e tau maaga ko Vaiea, Avatele mo Tamakautoga. Mo e fakaoti ai e tau fakaholoaga nei he aho Lotu he faahi tapu ka hau, ke he tau maaga ko Alofi Tokelau mo Alofi Toga. Ke lata mo e tau motokā tuai, to fakailoa he faahi gahua ke he tau magaaho i mua e fakaholoaga nei, uta ni ke he ataaga he tau peleoafi mamafa. Ka fai hūhū ti kumi atu ai ke he Faahi Gahua Takatakai Motu ke he numela telefoni 4021, po ke kumi atu ki a Huggard Tongatule. Ko e tau kumikumiaga ke he vevela he tau kaina mo e tau malolō tino he tau tagata he motu, ne takitaki he aoga pulotu University of Auckland, kua hoko mai ke he vala ke ono aki. Mai ki ai he ke tutala mo ia e pulotu ko Professor ko Sir Collin Tukuitonga, ke he tau vala kua hoko ki ai. Ko e mahina nei mo e mahina foou ka fakaotioti e tutalaaga mo e tau tagata ne huhū mai ke he kumikumiaga nei. Ko e numela 6 e mahina nei, numela 7 mo e fakaoti e mahina foou. Ai tokologa e tau matakainaga ne huhū mai ke he kumikumiaga, loga e tau mena ne pihia ai, ka ko lautolu ne kua fita he huhū mai ki loto, ko e ole fakamolemole mo e fakamafana atu ke mau tumau e fakatutalaaga, ko e fakaotioti fai e fekau. Ko e mena lahi ne ua, kua kamata ke onoono ke he vali he tau fale he tau matakainaga ne huhū mai ka e ai la moua e vali, ko e control group he fakaperetania. Ti fakatutala ke taute e fekau ia ke lautolu ne manako ke moua e vali, tuga ni ne fakamooli mai he kamataaga, to foaki atu e vali ke he tau fale nā. Mailoga foki ke he matakau kumikumi e falu he tau mena ne ka lau ke he tau fakaholoaga laulahi, ha ko e tokogahoa e tau numela tagata he motu ke taute e tau kumikumiaga. Ka kua teitei oti tuai e kumikumiaga ke he motu ha tautolu. Fakamaopoopo e tau mena kitia ke he kumikumiaga ti liliu mai ke fakatutala mo e motu, mo e tau matakainaga ne fia manako ke iloa e tau mena ka hane kitia. Ti logaloga agaia e tau fekau ne toe ke taute ka kua hoko mai tei ke he matahiku ka ha. Kua talia he matakau ne fakatupe e kumikumiaga ke liu taute foki falu vala ke he motu ko Fisi. Fakamooli mai he matakau ne totogi e kumikumiaga ke taute foki a Fisi. Hikihiki fakatote e tau tauteaga ti nākai taute Fisi ke moua tau numela. Ko e matua fifine ko Pat Sionetama e takitaki maaga foou he matakau tufono he maaga ko Tuapa Uhomotu. Pihia e fakailoaaga fakamua ne moua mai he ofisa he takitaki he tau viliaga he afiafi Falaile kua mole. Kua fita foki e fakamooli a ia ko Stanley Frederick Tafatu, ke eke mo taha he tau takitaki maaga he maaga ko Alofi Tokelau. Ko e tau numela kua moua mo e totouaga fakamua ke he tau vili he maaga ko Tuapa, ne fakahoko he aho Falaile kua mole. 39 e vili ma Pat Sionetama, mo e 16 e vili ma Salamarina Ikitule. 56 e vili ne katoa, ka e nākai totou e ua e vili. Ko Pat Sionetama, ko e tokoua he takitaki tufono maaga ha Tuapa ko Sione Pokau Sionetama, ne okioki he aho 30 he mahina Tesemo he tau kua mole. Toko 21 e tau fānau taane mai he aoga De La Salle, mai i Okalana, ne ahiahi mai ke he motu he faahi tapu kua mole. Ko e fenoga nei ne fakahigoa ko e liuaki atu e tau uga ke he motu ko e Letū. Ne takitaki ai he faiaoga ko John Banisi Rex. Ko e fenoga kua leva e palana ki ai, kua mole mai mo e misi he takitaki he fale huanaki fakamua ko Etemafili Rex, ke loga e tau tau kua mole, kua fakamooli tuai. Ko e laulahi he tau tagata Niue nonofo atu ke he motu ko Niu Silani, tokologa a lautolu ne nonofo i Okalana. Kua maeke ke tutala mo e faiaoga ne takitaki e fenoga ko John Banisi Rex. Ko e tala ke he fenoga ha mautolu, kua mai ahiahi ke he motu, ke kumikumi e fānau ha lautolu a tupu mai aga. Mua atu ke he tau magafaoa, tau maaga, mo e pihia foki ni ke he tau vala kehekehe. Ko e higoa he matakau ha mautolu, ko e fenoga Letū, LETU. Ko e kakano nei, ka e iloa e tautolu, ko e uga, ko e taha kai mahuiga he tau matua ha tautolu. Ti ko e pehē magaaho nei, kua liuaki mai e tau uga, kakano he Letū, LETU, liuaki e tau uga mai ke he motu. Kua fiafia e tau fanau ke kitia mo e o viko ke he tau matakavi mahuiga he motu. O atu foki a lautolu ke he aho fakatātā he maaga ko Alofi Tokelau, mo e koli foki ki ai. Ua po ke tolu e mena ha mautolu ne onoono atu fakalahi ai, fakamua, ke o mai e fanau ke kitia mata e lautolu e motu he tau matua po ke tau tupuna ha lautolu. Fa logona e tau tala he tau matua, ti kua nākai kitia nonā he tau ata mo e tau faga mena pihia, ka e kitia mata e lautolu, ko e mena fakamua ia, ko e mena ke ua aki, ke ako fakalahi e vagahau Niue, tuga ne iloa e tautolu, tau Niue i he motu nā ko Niu Silani, tokologa lahi ne iloa e vagahau motu ha tautolu. Ti kua lali a mautolu ke o mai e fanau ke ako fakalahi e vagahau motu ha lautolu. E mena ke tolu aki, ke kumikumi ha lautolu a tupu mai aga. Onoono atu ke he tau lā magafaoa, tau maaga ne o mai a lautolu, tokofiha, taha ni e maaga ne tupu mai ai, tuga Liku Tamahaleleka, falu, ua po ke tolu e maaga, ti ko e mena ia ke fia loto lahi a mautolu ke kitia mata e fanau, ha lautolu a tau fukula ne nofo i fale motu. Ko e fenoga nei mahuiga ke he tau fanau Niue ne fanau mo e feaki ke he motu ko Niu Silani. Ke o mai ke kitia e motu mooli ne tupu mai e tau matua mo e tau tupuna ha lautolu. Pete he leva e mohe miti ki ai, kua fiafia lahi e matakau kua maeke ke fakamooli e tau manako nei. Kua amanaki ke liu fai fenoga foki he ua tau mai mua. Onoono atu ki mua, tau 2027, tau kalau ni mo e tau taonaga nā he Polyfest, po ke ASB Cultural Festival ne fakatalahau atu foki i Okalana. Kakano, e fakaako ni to koli mo to tau, ti to koli ni ka o mai e fanau ke koli, ke he mena falu lologo tā mē, mo e falu lologo tapu. Mo e tau tama takalo ke fanau. Ko e mena lahi a mautolu ke fia loto ke fakatumau. Taha e afi lahi ne vela ke he vahāloto i Alofi mo e maaga ko Hakupu. Ko e aho Tuloto he faahi tapu kua mole, ne kitia ai mo e tapaki ai e Charles Lewis e tau ata ke he afi lahi nei. Kua kumi atu e faahi gahua tamate afi mo e fakamooli mai ko e o atu a lautolu ke tamate e afi nei he matahola 10 he magaaho pogipogi. Ka e kitia ke he tau ata nei, ko e moui agaia e afi he mole matahola 12 he tupou lā. Kitia foki e lautolu ne o atu ke he laka hui i Kaimiti he mole matahola 5, ko e totolo agaia e afi nei, kitia atu ke he hala Lalokafika. Tokoono e tau tutaki ke he matakau NIOFA, matakau sese moko he motu, kua moua e tau tupe lagomatai, ke taki 8,000 tupe Australia, ki lalo hifo he tau fakaholoaga E-Biz Plus he matakau Pacific Islands Forum. Kua fakailoa ai he matakau Pacific Islands Forum e tau fakaholoaga nei, ne kua fakalataha ki ai e matakau PACER Plus Implementation Unit. Pehē e Pelesiteni he matakau NIOFA ko Jamal Talagi-Veidreyaki, ko e gahua he matakau nei ke fakagahua e tau puhala gahua fonua fakasese moko, mo e fakaako ke he tau tagata mua atu ke he atuhau foou, ke fakaaoga e tau puhala gahua fonua sese moko. Ko e tau fakaholoaga lagomatai nei, to moua e tau koloa, ti pihia mo e tau fakaakoaga ke lata mo lautolu, ke fakakite e tau tala hagaao ke he moui gahua fakasese moko he motu. Ko e taha ni a nei he tau puhala ke moua tupe ai e tau tagata mo e tau magafaoa he matakau nei ha NIOFA. Ke fakaoti aki e tau vala tala tutupu ke lata mo e pouli he pō nei, ko e aho Tuloto he faahi tapu kua mole, ne fakahoko ai e laka hui fa mahani ki ai he kamataaga he mahina ha Oketopa, ke fakamanatu a lautolu kua momole atu mo lautolu ne moua he tau faga gagao cancer kehekehe. Fina atu foki ha mautolu a tagata fakapuloa ko Esther Pavihi, ke lata ia mo e fakaholoaga ia. Tokologa ne tolo atu ai ke he fakaholoaga nei he faahi gahua malolō tino. Kua tui ai e tau lanu kehekehe ha lautolu ne o atu ai ke kau fakalataha. Tokologa foki e tau magafaoa kua auloa ke manatu ha lautolu a tau matua, tau fanau mo e tau fakahele kua lauia ke he gagao nei. Ko e tau tau oti, kua logona e falu tau higoa foou ke he tau fakahele he motu ne kua moua ke he gagao nei. Ko e tau tau oti, kua taute tumau e tau fakaholoaga mahuiga nei he faahi gahua malolō tino. Nākai ni mo lautolu kua momole, mo e liogi tumau ma lautolu ne nonofo ki lalo hifo he tau levekiaga he tau ekekafo ke he tau motu kehe. Ti pehē nā ha tautolu a tau vala tala tutupu ke lata ia mo e pouli he pō nei, manatu ke tolotolo atu ke he maaga nā ko Avatele Oneonepata ke he aho Faiumu he faahi tapu nei, ke lata ia mo e ha lautolu a aho fakatātā. Nonofo ā mo e monuina e pō, to liliu a tautolu ke feleveia foki ke he faahi tapu ka hau. Ko Sami Sinaholo nei kua mavehe atu, nonofo ā.